بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. تماشاکەرێل عەزیز کەنال ئشراق ئاسمانی، دوبارە هاتیمە رادان وەل مەوضوعەگەمان داستان ئیمام حسێن لە سەرزەمین کەربەلا. یاد کەربەلا هاتس لە نوو، یاد عەزاداری و نەوحە خوەنین وە مل ئیمام حسێن نازار علیه السلام، چین استشهاد بی وە سەرزەمین کەربەلا، خوەی و 82 نەفەر و ئەصحابی و کورەیلی و جەماعەتی وە سەرزەمین کەربەلا، یانەیە کە دفاع کردن وە بان حەق. بعد وفات پێغەمبەر صلی الله علیه و آله و سلم، 50 سال نەکیشا ئسلام عەزیز تواس انحراف بکەی، تواس انحراف بکەی وە بان طریق خطأ و ری باطل. یەسە ئیمام حسێن علیه السلام کە ئیمام معصومە، کور علی ابن ابی طالبە، کور فاطمة الزهراس، باوگی ئیمام علی علیه السلام، قەبول نیەکەی وەیە و بایدە واقعیشە تاریخ خوەمان ئیشیگن کە ئیمام حسێن علیه السلام خوەی بایەتە بوگە خەلیفەی سادس. چین بعد وەختی اتفاق بی بین معاویە و ئیمام حسن علیه السلام، بأنه ئیمام حسن بوگە خەلیفە بعد معاویە، یەسە ئیمام حسن وەرجە ئیمام حسێن وەفات کرد، بایەتە ئیمام حسێن خوەی بوگە خەلیفە. لەیرا دی بەیعەت تواس. ئیمام حسێن علیه السلام قەبول نەکرد بەیعەت بدەی، لأنه بەیعەت یەعنی مشارکە، مبایعە یەعنی مشارکە، یەعنی شەریکە وەلی، وەل ئی ظلمە و ئی جنایەتە کەی. لذلك قەرار دا بأنه حەرب بکەی وەل یەزید، یا یەزید خوەی وەلی حەرب کرد و استشهاد بین وە کەربەلای نازار. یەسە ئیمەیشە تەعازی گەرممان قەدم کەیمە ئەرا علەمائەمان، شەخسیاتمان، عراق نازارمان وەی مناسبەت غەمبارە و ئەرا صاحب الزمان عجل الله تعالی فرجه الشریف. یەسە شاعری ئیشیگن: وە هەر کو نووڕم گشت سیاپووشە، خوین کەربەلا دایم لە جووشە. یاد کەربەلا وە فکر نیەچوو، یەک دەریاس لە خەم لە دەرگای هووشە. یاد کەربەلا دایم وە هووشە، وە هەر کو نووڕم گشت سیاپووشە. تەماشاکەرەیل عەزیزمان، وەی کەنال مبارەکە، وەی رووژەیل مبارەکە، یە سوالی دائما پرسێ: ئایا ناو ئیمام حسێن ها قورئان، هاتگەس وە قورئان ناو ئیمام حسێن تا نە؟ یەسە ان شاء الله ئی فەقەرەیگە تیاگن تا یەک کەمی تەوضیح ئی مەسەلە دەیمن، وەلو علەمائەمان، علەما و مؤرخین فرە تەوضیح دانە، ئیمەیشە تەوضیح دەیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ئی سوالە عەلاقە دریگ وەل ئی ئایەی مبارەکە: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. یە ها سورەی الاحزاب، ئایەی رەقەم 33. یە وەیرە بایم بەحس بکەیم بأنه ئوم سەلەمە، خودا رەحمەتی بکەی وەی رووژ مبارەکە، ئیشێ وە مال م، چون پەیغەمبەر چەن ژن داشت، مجموعەی ژن داشت، وەت وە مال م ئی ئایە نەزل بیە، پەیغەمبەر ئەکرەم چگە ژیر یەک بەتیەیگ ناویە بەتیەی یەمانی، دیارە یەمان ئەوسە مەشهور بینە وە بەتیە چنین. فە کی ها ژیر بەتیەگە؟ ئیمام حەسەن و حوسێن و فاطمەت زەهرا و عەلی بن ئەبی طالب علیه السلام. وەختی چگە ژیر بەتیەگە، یە خوەی نیشتگە هەن بەحس کەیگەن ئوم سەلەمە، بأنه وەختی پەیغەمبەر دیەیان وت: اللهم هؤلاء أهل بيتي، إنهم أهل بيتي وخاصتي، فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وەختی ئی دوعا کرد، دوعای پێغەمبەر، دوعا کرد، ئوم سەلەمە تواس بایگە ژیر بەتیەگە. پێغەمبەر وەتە پی: إنك إلى خير. وە لغة العربية: إنك إلى خير، یەعنی تو وەل ما نیدن وەناو ئی بەتیە. حتی جبریلیش علیه السلام، یەعنی وەختی دی ئی پەنج نەفەرە ها ژیر عەبا، ئی پەنج نەفەرە نورانیە، سەماویە، یەعنی لەیوا رەغبەت داشت بی ئنه بایگە ژیر بەتیەیش ئەیضا. بەس وەبان سەریان وسا، حتی شاعر ئیشی جبریلیش وەبان سەریان وسا. وەختی وەیرا بی، فە ئی ئایەت تەتهیرە نەزل بی: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. مفسرین فرەیگ بەحس ئی ئایە کردن، و تەمام، یەعنی تەمام بەحسی کردن وە طرفین، سنە و شیعە. ئاخرەگەی ئایەتوڵڵا محمد حسین الطباطبائی قدس سره الشريف فەسڵ یە قسە کرد و وەت 70 حەدیث هەسە شەرح ئی ئایە کەیگەن. 40 حەدیثی وە طرف سنە، 30 حەدیثی وە طرف شیعە بەحس یە کەن بی ئنه ئی ئایە وە حەق ئی پەنج نەفەرە نەزل بیە. وە ختام ئی بەحسە بکەیمن بی ئنه پەیغەمبەریش تا ئەکد بکەی وە بان یە، ئیشی هەر شەوەکیان یا هەر وەختی رەد بی وە قاپی فاطمة الزهرا وەت: الصلاة يا أهل البيت، الصلاة يا أهل البيت. یەکی ئیشیگن 40 رووژ، یەکی ئیشی 9 رووژ. تا ئی فەسڵە یە فاسلەی سینیمن تا انشاءاللە ئی قسمەت دویمە تەمام بکەیم. شکرا ئەرادان. بسم الله الرحمن الرحيم. ئیمە توام کەمی بەحس شعر بکەیمن. شعر یە کار وجدانیە وەلای ئنسان. و خاصەتەن مەسەلەن دائما وەختیگ ها مەسەلەی فەرح یا مەسەلەی چشتیگ، شعر وە وجدانی دەرچووگن. فە ئیمام حسین علیه السلام کە قەضیە مهمیگە ئەرامان، یە 1400 سالە، طبعا شعرا دەوریان مهم بی وە نشر قەضیە ئیمام حسین، ئەحەقیە ئیمام حسین علیه السلام. لذلك ئیمام جعفر صادق علیه السلام وتگە: من قال فينا بيتا من الشعر بنى له الله بيتا في الجنة. یە وە ئەهمیەت شعریگی کە ملتزم بوون وە مل ئەهل بیت علیه السلام. وەیرە یە شعر شعبی دیریمن، ئیمام عباس علیه السلام ئیشیگە ئیمام حسین علیه السلام، طبعا شاعر یە ئارائی دیریگ، ئافاقی دیریگن. ئیشی: يا خوي يا حسين زواري لفوا من ساير البلدان، شلون أقدر بلا كفين أضمهم خوي بالأحضان؟ چ بی شعر نازاریگە وجدان. ئیمام عباس علیه السلام چین دەسەیلی بریا وە معرکەی طاف، ئیشی من بی دەسم، یانە زوارن، دوسم دیرن هاتنە سلام، من چی احتضانیان بکەم؟ چی بگرمەیانە باوش؟ یەسە وە شعرێگ هەسە جەمیل، یەسە گشتی ڕەوادید، گشتیان خوەننەی ئی شعر نازارە کە هن عەبدولڕەسول محیدینە و یاسین ڕومەیثی هەم خوەنیگەی وە عەرەبیە و طبعا ئیشیگە: يا حسين بضمايرنا صحنا بيك آمنا، هذي من مبادئنا، هذي مو عواطف هاي، لا دعوة ومجرد راي، هذي من مبادئنا يا حسين بضمايرنا. چ شعر نازاریگ لەیوا مثلا وەبان ئیمام حسین علیه السلام و گشت کەیگە گیری ئی شعرەیلە نازارە. ئیسە بەمەی بان شعر کوردی کە خوەم تەئلیفی کردمە، ان شاء الله. ئیشی: بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چی بیە شعلەی لە ناو جەهان. بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چی بیە شعلەی لە ناو جەهان. نەسل پەیغەمبەر، کوڕ پەیغەمبەرە، نەوەی پەیغەمبەرە، کوڕ فاتمەت زەهراس. نەسل پەیغەمبەر، کوڕ فاتمە، باوگی عەلیە، چەو راسمە. برای حەسەنە، موجتەبا و نازار، وە خەت ئسلام مەعسوم و نەودار. بەحس حسینم بکەم ئەرادان. پەنجمین نەفەر وە ئەهل کسا، جبریلیش وەبان سەریان وسا. یە بی قەبل کەمی بەحس کردیم، جبریلیش وەبان سەریان وسا. بەحس حسینم بکەم ئەرادان. پەیغەمبەر خوەنس ئایەت تەطهیر، گشت خەوەردار بین، جەوانان و پیر. پەیغەمبەر خوەنس ئایەت تەطهیر، گشت خەوەردار بین، جەوانان و پیر. وت یانە منن، م جوور یانە، دیرن وە قورئان هەزار نیشانە. وت یانە منن، م جوور یانە، دیرن وە قورئان هەزار نیشانە. دیرن وە قورئان هەزار عەلامە، ئشارە دەیگن عەلی ئیمامە. بەو بخوەن تەورات، زەبوور، ئنجیل، بەو بخوەن تەورات، زەبوور، ئنجیل، حەدیث قودسی و قسەیل جبریل. گشتیان ئیشن کەیشتی نەجاتن، ئەرا خەڵاس عالەمین هاتن. گشتیان ئیشن کەشتی نەجاتن، ئەرا خەڵاس عالەمین هاتن. بەه بەه چ فەخری، چ ئعتمادی، بووگن وەلیان بکەن عەنادی. بەه بەه چ فەخری، چ ئعتمادی، بووگن وەلیان بکەن عەنادی. بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چوی بیە شعلەی لە ناو جەهان. سەلامم ئەرا حسین و ئەکبەر، سەلامم ئەرا حسین و ئەکبەر، ئەرا عەباسم تا رووژ مەحشەر. سەلامم ئەرا حسین و ئەکبەر، ئەرا عەباسم تا رووژ مەحشەر. یانە شەفیعن ئەرا گونامان، چوی بەیرەغیان لەبان سەرمان. یانە شەفیعن ئەرا گونامان، جوور بەیرەغن لەبان سەریان. بەحس حسینم بکەم ئەرادان، چوی بیە شعلەی لە ناو جەهان. نەسل پەیغەمبەر، کوڕ فاطمە، فاطمەت زەهرا علیه السلام. عەلی باوگیە، چەو راسمە. برای حەسەنە، موجتەبا و نازار، وە خەت ئسلام مەعسوم و نەودار. ئیمام حەسەن علیه السلام ئیمام دووممان بی، مەسموم بی، هەم رەسیە شەهادەت، مەسموم بی، أبو محمد الحسن بن علي عليه السلام. برای حەسەنە، موجتەبا و نازار، وە خەت ئسلام مەعسوم و نەودار. پەنجمین نەفەر وە ئەهل کسا. بەحس ئەهل کسا کردن بأنه پەنج نەفەر هانە ژیر ئی عەبای یەمانیە، کسا، و ئایەت تەطهیر نەزل بی، وەیرەشە تەطهیر، یەعنی تەنقیەی ئی پەنج نەفەرە، تەنظیفیان کریا وە کل رجسی، و رجس مەعنەی وە اللغة العربية جميع الذنوب والمعاصي المادية والمعنوية، وەی پەنج نەفەرە لاچگە إن شاء الله و مەعسومن. پەنجمین نەفەر وە ئەهل کسا، جبریلیش وەبان سەریان وسا. پەیغەمبەر خوەنس ئایەت تەطهیر، گشت خەوەردار بین، جەوانان و پیر، گشت خەوەردار بین، جەوانان و پیر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تەماشاکەرەیل عەزیز قەنات اشراق ئاسمانی، خوداوەند تعالی حفظدان بکەیگ. عەزاداریدان قەبوول بوو، ثەوابدان قەبوول بوو. خودا حفظدان بکەی، حفظ ماڵ و مناڵدان بکەی. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تا بەشێ تر بینمنە خەیر و سەلامەت.